Tessniyat n kra taxatart, igran ad ittarun ku aseggas attayn 420 wass n tguri, inna d iskujamen yat tgart izrin yan 50 melyun dderhem. Tafarist n waṭil da ttinin imrzutn mas tga zi tmzwura tinna yuki ttukrazn g umzruy. Imcinna ttiẓirm hani ixeddamen da ttekksen aṭil, aseggas-a ur yaɣ gnṭaṭand, inna ɣ yuf useggas-a, tamegra tɣuda kigan. شوية إنتاج زوين هذا العام إن شاء الله. Ad d-yawi Ṛebbi lbaraka. Aseggas lliɣ izrin tḍiɛ tɣawsa, maca aseggas-a iɣuda. Nḍaḍan d nkrfes nukni imiḥ, winna yessaɣn i lmut n waṭil. Aseggas-a tella lbaraka, idrus waṭil maca iɣuda. Takerza n waṭil daha g temnaṭin n Sxirat d Buzniqa da tesmectag tadamsa d uzzenz d ussaɣ. Ayennak tugant timsuman imdaden da itturi mar ad iɣuda ukus n waṭil, aynna d-yakkan yat tmegra irwan ikujjmen s igadazn n tiɣrmin. Aseggas-a iɣuda waṭil, maca tedrus tmegra-ns, ur iggudi aseggas-a. الكثرة ديال العنب. Da ssaɣen ɣur-ɣ medden, aṭil n Sxirat da t-ttirin medden kigan, atig-ns iɣuda, taṭfi teḥla, ar nesnimir Sidi Ṛebbi. Aṭar d ukus n tfarist n waṭil d usmutur-ns g ifniqen n uzzenz, da smuturn imzenza taɣawsa-nsen mar ad kujmen s igadazn, nɣ da zzenzan g idisan n ibrdan, ar ssutur ad iggad yurwa g imal.